Nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 13 ya, laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata Wut ta rum 2 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum e yungwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai law. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 10 daw kaji 22 kaw na 30. Ngai nanhte hpe tsun ni ai, nanhte mahtang n kam myit dai. Nye a Wa a mying hte ngai galaw ai amu ni gaw, nye a lam sakse hkam ya nga ai. Rai timung, nanhte gaw nye a sagu ni hta na n rai myit dai majaw, n kam myit dai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen hpe madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Ngai shanhte hpe n htum n wai ai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten za hkrum na n rai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Chyum laika daw langai hta na myihtoi Elia gaw marang htu na matu, bum ntsa de lung nna kyu hpyi nga ai. Shi bum de n lung shi yang, Ahab hkawhkam hpe shi a hkaw de wa magang su, gade n na yang marang htu na ra ai, ngu wu ai. Shing rai, hkawhkam wa gumra leng hte wa magang sai. Myihtoi Elia gaw kyu hpyi nna yu wa ai shaloi, Chyum laika hta Karai Kasang a lata gaw shi a ntsa e ka-up nga ai, nga tsun da ai hte maren, myihtoi Elia a lagaw lahkam ni gaw, shawoi na hta grau lawan lu hkawm nna, shi a shawng e gumra leng hte wa magang sai hkawhkam wa hpe shinglet kau da nu ai lam na lu ga ai. Myihtoi Elia shi shawng myu de du wa lu ai. Shiga madat ni e, Karai Kasang a lata ngu ai gaw, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang, Karai Kasang a hpung dagu re ai hpe, Chyum laika ka ai sara ni tsun ai rai nga ai. Dai ni na Chyum laika daw langai hta Karai Kasang a lata gaw shi a mungga hkaw tsun ai kasa ni a ntsa hta ka-up nga ai ten, kamsham ai ni law htam wa ai, ngu tsun dan ai rai nga ai. Dai re majaw, nu wa hpunau ni, nang ngai anhte yawng mung lani mi n law htum, hkying hkum chyen mi shing n rai, manit 10 sha pyi, chyoi pra ai Wenyi hpe aten jaw ai, chyoi pra ai hkum hpe aten jaw ai hpe galaw ai rai yang, na a prat laklai wa na teng sha re. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe gam gran na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta tsun ginlen ya ai Catholic Mungbawng Komiti byin wa ai a labau lam kaw na, Myitkyina Maga Catholic Komiti hpaw wa ai labau lam ni hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Shing rai, 1949 ning Oktoba shata hta Tang Hpre mare hta e myit sumru wut sawk jahpawng de, Manmaw Catholic Committee ningbaw rai nga ai Sara Gareng Tang hkum nan du lawm nna, Myitkyina maga de a matu Catholic Committee hpe hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. Dai Committee a amu gun salang ni gaw, nambat 1 ningbaw Sara Nawhkum Alam Zau Nan, 2, amu madu Sara Kawlu Kumhtoi ni rai ma ai. 1952 ning April shata hta galaw ai, Dingsing Nawku Jawng Dingshawn poi hta Sara Nawhkum Alam Zau Nan hkring sa mat nna, Committee nnan bai hpaw nhtan da lu sai. Shing rai, dai Committee nnan hta na salang nnan ni gaw, nambat 1 ningbaw Sara Kaba Pita Sumhpawng Jali, nambat 2 amu madu Salang Manam Naw ni rai nga ma ai. Shing rai, ndai Committee salang ni hte matut manoi galaw sa wa ai kaw e, Salang Manam Naw gaw, dai Committee a amu madu lit hpe laning mi gun hpai la nna, hkring sa mat ai shaloi, Sara Nang Zingkam hpe amu madu hku na bai lit shatsam htawt ap ya sai. 1959 ning hta Tawng Uk Zingthung Naw hpe Committee ningbaw bai lata sharawt bang da sai. Ga baw mali hku nna Rudi Catholic Committee hpaw lu sai. 1959 ning hta Sara Daw Grawng ginwang ting hpe hte seng ai Rudi Catholic Committee hpe bai hpaw nhtan da lu sai. Dai Rudi Committee salang ni gaw, nambat langai ningbaw Du Kaba Brigadier Lazum Tangji, nambat lahkawng amu madu Du Jang Ma La ni rai ma ai. Dai aten hta Catholic Committee a Rudi gaw Sara Daw dung ai Manmaw kaw rai nga ai. Dai Rudi Committee ni gaw Manmaw ginwang a ginjaw kaba Committee lit hpe mung gun hpai lai wa masai. Ga baw manga hku nna mying galai sai. 1966 ning March shata 19 ya shani galaw ai, Wa Jau Thomas Nawhkum Lawt Naw hpe jau shatai ai poi hta, Catholic Committee ngu ai mying kaw nna, Catholic Mungbawng Salang Hpung ngu ai mying bai galai la lu sai. Dai 1966 ning kaw nna, 1977 ning du hkra, Rudi Mungbawng Hpung a ningbaw gaw, Hpaji Du Stephen Malang Shawng rai nga ai re. Nambat kru ga baw hku nna, aten tup amu madu ni san da sai. 1971 ning kaw nna, aten tup amu gun hpai ai Mungbawng Committee amu madu ni hpe san da lu sai. Manmaw ginjaw kaba hte Rudi Mungbawng Hpung a aten tup amu madu gaw Sara Nhkum Tang rai nna, Myitkyina ginwang ginjaw kaba Mungbawng Committee amu madu gaw Hkaisun Du Usa Sara Stephen Lazum Bawk Naw rai nga ai. Nambat sanit hku nna, Nawku Hpung bawngban hpawng hte shawng na Mungbawng hkrang shagrin ai. 1972 ning March shata hta, Wa Sara Daw, Wa Jau ni, Mama ni, Tara Hkaw Sara ni, Mungbawng Salang ni, Num Hpung, Ram Hpung, Dat Kasa ni, Myitkyina kaw zuphpawng kaba jawm galaw sai. Nawku Hpung hta ra ai lam magam jawm bawngban la lu sai. Shawng nnan ka lajang da ai Mungbawng hkrang hpe jawm bawngban shagrin da lu sai rai nga ai. Nambat matsat hku nna Rudi Mungbawng Committee Myitkyina htawt ai. 1977 ning kaw nna Wunpawng Jinghpaw Buga Hpung Up Sara Daw gaw Myitkyina kaw htawt dung sai rai majaw, Mungbawng Rudi Committee mung Myitkyina de htawt ra mat sai. Dai rai nna, Rudi Mungbawng Committee ningbaw Hpaji Du Stephen Malang Shawng hte amu madu Sara Nhkum Tang yan gaw 1977 ning November shata 23 ya shani Myitkyina kaw Rudi lit hpe wa ap da ya sai. Dai Rudi lit ap hpawng hta nan Salang U Gawng San hpe Rudi ningbaw, Sara Stephen Bawk Naw hpe Rudi amu madu lit gun hpai na matu, Wa Sara Daw Paul Grawng hku na lata san la let lit shatsam da sai rai nga ai. Nambat jahku, Sara Daw lit ap hte bawngban zuphpawng kaba. 1977 ning April shata praw 2 ya shani, Wa Sara Daw John Howe kaw nna, Wa Sara Daw Paul Grawng hpe Sara Daw ahkaw ahkang lit hpawng hpe Myitkyina St. Columban nawku htingnu hta galaw la lu sai. Dai Sara Daw lit ap hpang wa ai hte rau, Sara Daw ginwang ting na jau ni, mama ni, tara hkaw sara ni, Mungbawng Committee salang ni, Num Hpung, Ram Hpung, Dat Kasa ni hkum ai, Bawngban Zuphpawng kaba hpe bai galaw la lu sai. Dai Bawngban Zuphpawng kaba hta dawdan ai lam langai mi gaw, Mungbawng Committee gaw gaw da ai hkrang kaja nga ai, dai hpe grau hkum tsup ai hku ka lajang ra ai, ngu ai lam nan re. Shi, Mungbawng hkrang nnan ka lajang ai, grau kaja hkum tsup ai Mungbawng hkrang ka lajang na dawdan lam nga ai hte maren, Mungbawng hkrang hte seng ai hpaji jaw laika ni law law pru wa sai. Dai hpaji jaw laika ni hpe kahkyin gumhpawn la nna, grau kaja hkum tsup htap htuk ai Mungbawng hkrang hpe bai ka lajang la na matu, marai 20 jawm ai kawmashin hpung langai mi hpe bai Wa Sara Daw Paul Grawng kaw nna hpaw ninghtawn nna lit shatsam dat ya sai rai nga ai. Dai kawmashin hpung mung htap htuk ai hkrang masa laika buk nnan ka lajang da lu masai. Nambat 11, Nawku Hpung Bawngban Zuphpawng kaba hte Ruti Kawmati nnan, 1985 ning Disemba shata 7 ya hta, Myitkyina Sang Kalumban Jawng Wang kaw, Nawku Hpung a matu Bawngban Zuphpawng kaba langai bai galaw la lu sai. Dai Bawngban Zuphpawng kaba hta e, Wa Shadaw, Wa Jau ni, Dakasa ni yawng, Mungpawng Hpung hkrang nnan hpe hkap la shagrin sai hte maren, Ruti Kawmati nnan bai hpaw ninghtan da lu sai. Dai Ruti Kawmati ni gaw, nambat langai, Ningbaw, U Gawng San, lahkawng, Ningbaw Malai, Du Jangma La, masum, Amu Madu Sara Nhkum Tang, mali, Ningtau Amu Madu Sara Lashan Zau Hpan, manga, Kunhting, Dokta Gareng Lu, kru, Kawmati Malawm, Sarama Rose Zingthung Doi, Sanit, Kawmati Malawm, Salang Gareng Jaw Ni, matsat, Kawmati Malawm, Sara Lahpai Zau Seng, jahku, Kawmati Malawm, Sarama Kaba Mary Tangji ni rai ma ai. Shing rai, Wunpawng Jinghpaw Buga, Catholic Nawku Hpung kata, Mungpawng hkrang masa nnan hte maren, Kawmati nga chyalu kaw shangang shagring, garai n nga ai kaw hpaw ninghtan nna, magam bungli grau hpai shaja sa wa na matu, Wa Shadaw Paul Grawng matsun ya sai rai nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai ngu, lamang hpe ndai kaw jahkring sai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Pyu Yang mare kaw nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai, Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, hkungga ai nsen shapoi lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de, ngai mu mada lu ai sumla hkrung kaw na ningmu hpe gam garan kachyan dat lu nngai. Anhte a kashu kasha ni hpe tinang hkrai chye nga hkra, byin wa na mayak mahkak lam ni hpe loi mi kaba wa ai ten kaw na gaw, tawn da yu ra, shaloi mayak mahkak lam ni hpe shanhte hkrai n lu dawdan ai ten hkan nga yang, anhte kanu kawa tai taw nga ai ni atsawm sha, si mani ai hku nna lam madun matsun sharin shaga la nga ga. Bai nna, myit kaji ja ai myit ni hpe dang di ai daram shayawm kau lu na matu, hkam jan lu ai myit ni rawng wa hkra mung tsun sharin lam madun la nga ga. Ma ni a matu, anhte kanu kawa tai taw nga ai ni gaw, grai ahkyak ai hta sha n-ga, tinang a kashu kasha ni hpe manang ni hte shingdaw nna tsun shaga chye ai lam ni hpe byin mai ai daram koi gam nga ga. ga, matut nna mung, ma ni hpe si mani ai hku tsun shadum la nga ga, laning mi jan 2 ning lahta de na ma ni nga yang, nnan kaba wa ai ten re majaw, grau nna ahkyak nga sai ngu mu mada ai. Anhte kaba ni gara hku marawn yang, shanhte mung hkan marawn nang na sha re, grau nna mu mada lu ai hta, lai mat wa sai ten hta, nnang nawn nawn kaba hkrum ai shaloi, asak lawt pru wa sai ma kasha langai hte kawa hpe masha ni tsun shada da ai hta, ma a kawa ngu na wa gaw, ma hpe atsawm sha sharin shaga chye ai hte, myit n mai kaji ai, myit kaji nga yang, lam shagu hta hkrat sum chye ai lam hpe atsawm sha madun sharin shaga ai hta, kaba wa ai ma re majaw, dai nnang nawn nawn ai ka-up da hkrum ai kaw nna, lawt lu ai lam hpe tsun shana dan ai hpe mu mada lu ai. Ndai hpe yu ga nga yang, masha ni tsun ai gaw, ma dai hpe kawa atsawm sha lam madun sharin shaga ya ai kasha re ai lam hte, shi kawa hpe tsun shakawn da ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ma ni hpe lam madun sharin shaga ai lam hta, grai ahkyak ai ngu ai ningmu hpe, ngai mu mada ai lam hpe ndai daram mi gam garan kachyan dat lu ai nga nna shana dat ai. Shawng de Manmaw Shadaw Sasana Namlim Pa Jau Aseng Muklung Shara Ningjawn, Hpaga Yung rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Shadaw Sasana Mugawng Jau Aseng Namshe mare law masum kaw bai shanu nga let, kampau magam bungli a majaw Pangwa kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat la nga ai, nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga ngu, myit dum akyu hpyi shakram dat ai. Ngai mu mada hkam sha lu ai lam hpe n-gun jaw ga nga yang, anhte kadai hpa magam bungli mi galaw ai raitim, mayak mahkak lam law law nga nga ai. Dai hta e, anhte a myit atsam marai hte ap nawng shakut ai myit masa bang tawn da nna, shakut hkawm sa nga yang gaw, awng dang ai lam hte du lu wa na re. Dai majaw, yawng ap nawng ai myit masa hte shakut nga ga, tinang ap nawng ai gaw, tinang a matu akyu sha n re, yawng a matu hte nta masha kun dinghku ni a matu yawng awng dang wa lu na re ngu, tsun shadum n-gun jaw dat ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, Yungwi Shawang Mahkawn Kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Yungwi Shawang Mahkawn Kumhpa lamang hta gaw, Yungwi Shadang Alam Tu Ja mahkawn, Dai Madu ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Pangkak Juk Ginwang Loi Je kaw shanu nga ai Mangshang Zau Sa kaw nna, ya ten Mangshi San Tai Shan kaw nga ai Shawng Daw Shi Hkawn Nu dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let madat hkam la lu mu ga matu hte, shawng de munggu bangsak mare hta rau nga lai wa ai jingku jingyu ni yawng hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jawng a seng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang jaw ya sai tsawra ai kasha ni rai nga ai, Lasham Ivan, Maria Goretti Lasham Nu San Lung, Yawhan Lasham Naw Mai, Thomas Lasham Sutring Awng, Philip Lasham Tu Mai yan nau ni a prat shawng lam hta, angwi apyaw hkam kaja let Karai Kasang hpe tsawra hkungga chye ai, tinang a makam masham hta kamsham sadi dung ai, lusut lusu, rawt jat galu kaba ai kasha ni byin tai wa mu ga, ngai kanu akyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw Ginwang, Manbung kahtawng nnan hta shanu nga lai wa nna, ya sumtsan de du nga ai Monica Nhkum Pri Lum kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, ya ten tsan gang nga ai, nu tsawra dik ai kasha Rita Hkawn Awng, ngai kanu hte rau n lu nga rai tim, Madu Karai Kasang galoi mung, bausin makawp maga ya ai chyeju shingnip npu hta, ngwipyaw hkam kaja let, sakrung hkawm sa nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang, Jeyang IDP kyem hta shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, Pangjung mare hta nga ai, Ashawng Tangbau Nang Tawng, kanau Juli Lumbawng, Andru Lumhkawng, Ningroi yan nu ni yawng, ngwipyaw ai kun dinghku rai nga mu ga, Madu Karai Kasang lam woi ya ai chyeju shingnip npu hta, sakrung hkawm sa nga lu mu ga matu myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madu ngu ai mahkawn hpe, mahkawn kumhpa hpyi shawn da ai ni hte, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hte a ntsa, law, law na sai le, Madu e, na a chyeju anhte a ntsa, law, law la na sai le. Ngai, dam dawng hkrum ten, Madu nang ngai hpe lam mat du. Ngai, kawsi hkrum ten hta, Madu nang lu na sha na, let jang da ya. Ngai, shim lum ai sharau ra nga ai ten, grau tup manu la ai shingdi na sharau. Ngai hte tsan ya, ngai kashung kasi nga na hpe, Madu Karai Kasang nga, hkum ai hte nba hte, ngai hpe shalum ya, Madu e, na a chyeju anhte a ntsa, law, law na sai le, Madu e, na a chyeju shakawn shagrau ai. Chyeju, chyeju du ai, Madu e, na a chyeju anhte a ntsa, law, law na sai le, Madu e, na a chyeju shakawn shagrau ai. Chyeju, chyeju du ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tut nawng bausin makawp maga ya nga u ga law.